በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ድርሳን ዘእመ ምሕረት ዘይትነበብ አመ 16 ለጥር። ጸሎታ ወበረከታ የሀሉ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ወእምድኅረ ነሥአት ኪዳነ እግዝእትነ ማርያም እምኀበ ወልዳ ወመንፈስ ቅዱስ ገብረት ኃይላተ ወመንክራተ ፈወሰት ሕሙማነ ወድውያነ ወአንሥአት ሙታነ በጸሎታ ወስእለታ። ሶበ ሖረት ኀበ መቃብሩ ለወልዳ ትገብር ጸሎተ እምድኅረ ዐርገ ወአመ አፍርህዋ ወአደንገጽዋ አራዊት እኩያን ኢገብሩ እኩየ ወኢምንተኒ በላዕሌሃ። መኑ ይክል በዊአ ቤተ ንጉሥ ኃያል እስመ ኢቀደመ አሲሮቶ ለውእቱ ኃያል በከመ ይቤ ወልዳ በወንጌል ውእቱኒ ቤተ ንጉሥ ኃያል ወጽኑዕ። ወበእንተዝ ኢይክሉ ምንተኒ ይግበሩ ላዕሌሃ እኩየ። ሶበ አንደዱ እሳተ ከመ ያውዕይዋ አጥፍኦሙ ወልዳ በኃይለ መለኮቱ ወለዘ አኀዘ ዐራታ መተረ መዝራዕቶ። ወእምድኅረ ዘአዕረፈት በክብር ወስብሐት እንዘ ይቀውሙ በየማና ወጸጋማ አኀዊሃ ሐዋርያት ወመላእክት ትጉሃን ወእንዘ ይነብር ወልዳ እኩት በርእሳ በከመ ፈቀደ ውእቱ ገነዝዋ ሐዋርያት በሠናይ ግንዘት ወቀበርዋ ጌቴሴማኒ ዐጸደ ገነት። ወአፍለሳኒ አዕረጋ ውስተ ሰማይ ወአንበራ መካነ ዕረፍት ኀበ ሀለዋ ፍሥሓ ወሐሤት። ወካዕበ አፍለሳ ወልዳ ወአስተጋብአ አርዳኢሁ ምስለ ትጉሃን መላእክት ወአበው ቀደምት እንዘ ይትሐሠዩ ወኩሉ ፍጥረት እንዘ ይትፌሥሑ ወዳዊት ይዜምር በመሰንቆ ዘዐሠርቱ አውታሪሁ ወኩሎሙ እለ ከማሁ አዕረጋ ሰማያተ ወአብአ ውስተ ቤተ ገነተ ኤዶም በከመ አዘዝዎ ለዮሐንስ ፍቁር ወአልያኒሁ። ወእምድኅረ ብዙኅ መዋዕል ተሐንጸ መቅደሳ በሀገረ ቂሳርያ ወጊዜ ተሐንጸ ገብረት ዐቢየ ኃይለ በእንተ ኪዳና በ30 አዕባን ተሐንጸ መቅደሳ። ወካዕበ ፈወሰት ድውያነ በእንተ ኪዳና አርትዐት ሐንካሳነ ወጽዉሳነ። ወደብረ ምጥማቅሂ ታስተርኢ እስከ 50 ዕለታት ለክርስቲያን ወለአረማውያን። እስፍንተ እነግር ዘገብረት እግዝእትነ በእንተ ኪዳና ኃይለ ወተአምረ በግብጽ ወበኢየሩሳሌም በሶርያ ወሮም ወኩሉ በሐውርተ ዓለም ገብረት ኃይለ ዘኢይትኌለቍ እግዝእትነ ማርያም። ወእንበይነዝ ጸሎታ ወስእለታ ያድኅነነ እምቃለ መርገም ወእምዳግም ለዓለመ ዓለም። ወበምድረ ኢትዮጵያ ገብረት ሎቱ ኃይለ እግዝእትነ ማርያም ለንጉሥ ዘርአ ያዕቆብ በጸጋ እግዚአብሔር ዘተሰምየ ቆስጠንጢኖስ ወለኩሎሙ አኀዊሁ እለ ነግሡ እምቅድሜሁ ገብረት ኃይለ በኪዳና። ወአመ ተቃተሎ ንጉሠ አደል ዘስሙ በድላይ አሜሃ ገብረት ሎቱ ኃይለ ለንጉሥ ዘርአ ያዕቆብ። ወለእለ ይቤሉ ኢሀሎ ምሳሐ ደብረ ጽዮን ተዋሥኦሙ አቀመ ስምዐ መጻሕፍት በኃይለ ኪዳና ለእግዝእትነ ማርያም ወተዛለፎሙ ለኩሎሙ በቃለ ሄኖክ ወቃለ ዳንኤል ነቢያት ወአግረሮሙ ታሕተ እገሪሁ። ወካዕበ ገብረት ሎቱ እግዝእትነ ማርያም ተአምረ ወመድምመ በእንተ ኪዳና ለንጉሥ ዘርአ ያዕቆብ ሶበ ጸንዐ በፍቅረ ዚአሃ። ወበእንተዝ ሶበ ገዘመ ዘዕልዋን አዕዋመ ወነሠተ ምሕራመ ተሠይመ በኩሉ በሐውርተ ኢትዮጵያ አምልኮተ ሥላሴ መምህራነ ሰንበታት ክልኤ በተጠናቅቆ በበዓለ እግዝእትነ ማርያም ወገብረ በዓለ በቁርባን በጸሎት ወጾም ወኩሉ በሐውርተ ኢትዮጵያ ተሐንጻ አብያተ ክርስቲያናት። ወምስለ ዝንቱ አጽገቦሙ ለርኁባን ወአርወዮሙ ለጽሙኣን ተወክፎሙ ለነዳያን ወአልበሶሙ ለዕሩቃን ሐወጾሙ ለድውያን ወነበቦሙ ለሙቁሓን በከመ ይቤ ወልዳ ፍቁር በወንጌለ ግዕዛን። ካዕበ ናዘዞሙ ለሕዙናን ወአስተፍሥሖሙ ለትኩዛን አቅረቦሙ ለርሑቃን አንሥኦሙ ለውዱቃን ኮኖሙ አበ ወእመ ለእጓለ ማውታ ወለድኩማን እንዘ ይሜህሮሙ በመጽሐፍ ዘይሰመይ ቃለ ብርሃን ምስጢረ ሥላሴ በተዋሕዶተ መለኮቱ ለወልዳ በግዐ ፍርቃን በሰንበተ አይሁድ ወበሰንበተ ክርስቲያን። ወበእንተዝ ተፈጸመ ላዕሌሃ ኪዳና ለእግዝእትነ ማርያም በዝ ዓለም ወዘይመጽእ ዓለም። ወአመ አዕረፈ በርስዓን ሠናይ ነግሠ ወልዱ ህየንቴሁ በከመ ነግሠ ሰሎሞን በመንበረ ዳዊት አቡሁ ወአዕረፈቶ በመካነ ዕረፍት ምስለ ነገሥት ጻድቃን በትንብልናሁ ለሩፋኤል ሊቀ መላእክት ወበስእለቱ ለመልከ ጼዴቅ ካህን። ወእምድኅሬሁ ገብረት ተአምረ እግዝእትነ ማርያም ለወልዱ እስክንድር ዘነግሠ እምድኅሬሁ በእንተ ኪዳና። ወሶበ ፈነወ ውእቱ ኀበ ጳጳሳት መላእክተ አምጽአ ሎቱ ጳጳሳተ ከመ ይቀድሱ ታቦተ ወይሢሙ ቀሳውስተ ወዲያቆናተ በማእከሌሁ ያርትዑ ሃይማኖተ። ወዘይመስል ገብረት ሎሙ እግዝእትነ ማርያም በእንተ ኪዳና ለኩሎሙ ነገሥተ ኢትዮጵያ ለቀደምት ወለደኃርት እስመ ታፈቅሮሙ። ወውእቶሙ ያፈቅርዋ ወያከብርዋ ወይሴብሕዋ ወይዌድስዋ እንዘ ይሰብኩ ነገራቲሃ። ወበእንተዝ ተመውኡ ጸሮሙ ወጸላእቶሙ ወታወርሶሙ ውስተ መንግሥተ ሰማያት። ጸሎታ ወስእለታ ያድኅነነ እሞተ ኃጢአት ወመሥገርቶሙ ለሰይጣናት በዝ ዓለም ወዘይመጽእ እምገሃነመ እሳት ወምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ተአምሪሃ ለእግዝእትነ ቅድስት ድንግል በክልኤ ማርያም ወላዲተ አምላክ ጸሎታ ወበረከታ የሀሉ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ስምዑ አኀዊነ ዘኮነ በመዋዕሊሁ ለናኦድ ንጉሠ ኢትዮጵያ። ወሶበ አንሥአ ሰይጣን ጸላእያነ ብዙኃነ ከሓድያነ መራሕያነ ቃለ ቈናጽል ንዑሳን እለ ያማስኑ ዐጸደ ወይንነ ወሰመዮሙ መምህራነ በሐሰት አስተርአየቶ እግዝእትነ ማርያም ለናኦድ ንጉሠ ኢትዮጵያ ወኮነቶ ረዳኢተ ወጸወነ። ወከሠተት ሎቱ ክሕደቶሙ ለእሉ አይሁድ። ወሶበ ሐተቶሙ ናኦድ በውስተ ዐውድ ነገርዎ በገሃድ እንዘ ይብሉ ኢተወልደ ክርስቶስ እምእግዝእትነ ማርያም በሕርትምናሆሙ ወባዕድ ኅሊናሆሙ። ወአሜሃ ተምዐ ውእቱ ከመ ኤልያስ ቀናኢ ለአምላኩ በእንተ ፍቅራ ወቦ እምኔሆሙ ዘአቅተሎሙ በሰይፍ ወመጥባሕት ወቦ እምኔሆሙ ዘአውዐዮሙ በእሳት ወቦ እምኔሆሙ ዘአመንደቦሙ እንዘ የሐትቶሙ ወያቀውሞሙ በዐውደ ቅሥት። ወከመዝ ደምሰሶሙ ለተኩላት እለ ረከቦሙ እምዐጸደ አባግዕ ወተዘርዉ ውስተ ኩሉ በሐውርት ከመ ጸበል በኃይለ ኪዳና ለእግዝእትነ ማርያም ወኃይለ መለኮቱ ለወልዳ እኩት። ወእንበይነ ዘገብረ ዘንተ ናኦድ ንጉሠ ኢትዮጵያ ዐቀበቶ እግዝእትነ ማርያም በኪዳና እስከ አመ ተፈጸመ መዋዕለ መንግሥቱ። ጸሎታ ወበረከታ የሀሉ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም።